Dat han harrá dat návdi. Joo. Vuoi, tuoja. Vuoi, tuoja, ale. Ale mu, ale mu, ale mu. Mun lean siivu, in mun lean. Mun lean leaikkastan, ii lean meinna. Ii lean meinna. Ii lean meinna. Ale, ale, ale dál, ale dál, ale dál. Ja go návdi álgá holvut. Dieppe. Mun gullen, mun lean geahččamin. Die lea njuolga várjjás. Duoppe. Na min vuolgit, de min viehkat. De gullui holvumin návdi. Leatgo mus dál nohkka diŋggat mielde? Mus lea die bissu. Ja dát. Joo. De min gal. Sávvamis geargat dohko ovdal go fas vulget. Go vudjen dieđusge kontorii oppe gos dan sohkkámin speallan, mo dan Juffá CD guldalit. Ja go Juffá lei mánná, gávnnai verdde. De lávii, lávii čuorvut. Gumpe če! Gumpe če! Ahte mii veahá X Africa biccát. Gumpe če! Gumpe če! Mun TV:n oainnán go nakká mánheipi kamera, de lávii boahtit baldduna. Sáhttá geahččat makkár lea mánnu. Dat lea go seammalágan, ii leat seammalágan go mis. Oidno go mihkkege? Na buoret giikár. Na buoret oidno, ahte mánnu oidno mu giikár. Somá. Nugo mii háliimet, mii dál. Die mun máhtán, mun dieđán mii lea somá, go duolle. Miehellä on punainen mönkki. No niin. Kiitos paljon. Okei. Duhát, ii lean kamma baldán. Na dál, okei. Gray wolves are responsible for the majority of lost caribou in Yukon Valley, and their packs are growing every year. Out here in the wilderness, they don't have any reason to fear humans either. I'm hoping that a side effect of thinning out their numbers will be the introduction of a little doubt before they attack a human, at least. That should do it. Dá mun lean baldán dieđusge, ruohttán dieđusge gulai. De gal. De min sáhttit guorrat. Gos diel? Juo. Gea. De mun jáddadan dan čuovgga. Geahča dál de. Gumpe, gumpe če. Gumpe, gumpe če. Če, če. Avak če. Avak če. gille Facebook geahččat, bidjat sirdit telefovnna. Gumpe če! Eat mii dainna? Okei, dulena. Diel. Gea. Oi, dulena, miel diel. Gos lehket? Stuorra návdi, diel okta, mii ollu dohko. Vuoi, nu olu. Gea dulena jo. Diel lea very easy. Álkis gumpe. Na, de ii lean nu hirbmat hestastalla, iste ii lean álgá. Gea dat olbmát? Gumpe! Gumpe če! Jus mun juoiggan dan Juffá luođi, dat gal soitet boahtit. Gumpe če! Maŋŋá mealakabun. Diel. Olles valvi han dál. Dulena jo. Min čohkket dál guosa vuollái. Dasto eai oainne min. Nie. Gea, diel. Die min galgat báhčit. Ándagassii. De olbmát. De bávkalin vel návddi. Stuorra dat ledje. Njálbmi caggut dat lei, árvidan dat lei suoskame, mii dat borgit rievtti mielde. Jee, gal dat borgii sinne. Mii lei. Joo, joo, gal dat lea vástá, gal dat lea buorre. Nie. De min guorrat vel dainna, in mun jáhke mannan nu guhkás. Duot, dat muitalii oainnát munnje akti duot Jearvá Pear, Pear Blind muitalii ahte dat lei dolin, dat lei návdebivdi. Dat gal lávii bivdit veaháš getkkiid ja stáhta riŋgii ja lávii bivdit. Ja Čohčečearru bážii vihtta návddi. Olles valvi bođii ruohta, bážii vihtta návddi. Maŋŋálaga. Ii dat ovtta luođain, muhto vihtta návddi bážii ovtta seamma dievvái. Muhto dieđusge dat dál mii galgá muitaladdat mánáid mánáide go mun boarastuvan. Aŋkke mánát gullet. Mun lean gullan návdebivddu. Mun báhčen olles valvvi ja báhčen ovtta seamma dievvái. Juste go galgen báhčit dan guđát návddi, de mus jáddái dihtor. Na mun sáhtán ođđasit vuos dahkat dan seamma. Nie leat dat min fearánat go min boarastuvvat. Gos diel? Baldá maid. Ii duol. Diel. Ii lean diet. Gos dat lea, nummir 6 lei eske? Beassá dáigo. Na gal mii dieđát guorrat, vuos veahá laga. Go dain dieđán, dáigo beassá rastá. Mii dieppe gullo ruovgamin juoga. Ii, dieđán, návdi dan dán ge. Dat han harrá dat návdi. Juo. Vuoi tuoja. Vuoi tuoja, ale. Ale mu, ale mu, ale mu. Mun lean siivu, in mun lean. Mun lean leaikkastan, ii lean meinna. Ii lean meinna. Ii lean meinna. Ale, ale, ale dál, ale dál, ale dál. Mun jápmen, mun jápmen. Oi tuoja. Vuoi duhá haju. Ja mun dasa han diŋgot. Joo. Nyt Kolströmin miehellä on musta mönkki. No niin, kiitos paljon. Duhá haju. Mu gis nie rohkkáhehpet? Mun lean dábálaš siivus olmmoš. In leat velge mihkke baháid dahkan. Dat lea láddi mii munnje duollet dálle riŋge, dat lea ain mu sihtan. Ii leat mu sivva. Dál ge. Godden gal ovtta riebu ovdal go mu rohkkáhedje. Riehpu gearggai veahá baikit ovdal go báhčen su. Diet lea vel lahka návdi dan. Dat eai eska návddit dan diet. Diet baldá. Mannan birra. Na árvidin, min dahkat dan seamma. De min vuolgit duostut návddiid dáppe. Miel. Boazu. Makkár siiddat dat dáppe leat, mannan geahččamin. Go mearkkaid vel dovddalit. Mii dat munnje bođii dat. Mas dat lei ballán? Go nie vel ruohtai. Ruohtai seammaládje go BBC luonddudokumentáran lávii antilopa. Fáskkat. Mis dal dakkár fuođarbohccot, mat bohtet nala. Duoppe gul leat dat fuođarbohccot. Gos dat leat? Alla, gea han dál dat fuođarbohccot. Duol. Diel manná okta. Duol nubbi. Olles čora han dál. Doppe gal lea okta ruovgamin. Gean siida dál? Váldit ovtta niestebohcco go heaitit. Návdi maid gal juo. Viehkan dás juo, dás. Dál lea juo. Gabbar dievvá gehččii. Eai. Gosa manai, min dat die guorrat? Duol gea, de gal lea niesteboazu vel otná činnji. Geahčas dál. Miel guolla, ii, gal suorru viettá gal lea. Innas dál lea.